Значит, хорошо. Повторяем все вместе. Три, четыре. Но люкаськемъёс нырысь тужгес но кулэ луись удмурт кылъёсты дышето. Удмуртиысь но Россиысь 16 улосвылъёсысь егит шахматистъёс вуизы Дэбесэ. Гуртысь пиналъёс пӧлын шахматэн шудонъя чемпионат татын нырысьсэ ортче. Милям вань бадӟым опытмы ортчытыны республиканский нюръяськонэз, да. Пиналъёс татын нюръясько быдэс республикаысь, особенно сельский пиналъёс, ньыль-вить ар нюръясько ни. Соин ик милям та площадка дышемын бадӟым соревнованиос ортчытъяны. Но всероссийский нюръяськон нырысьсэ ортче. Татчы вуэм пиналъёслэн арлыдзы куатьысен 16-озь. Соос пӧлысь тросэз шахматэн покчи вакытысенызы шудо, но та чемпионатын вормонлы оско. Два дня они будут играть в быстрые шахматы и один день блиц. Соревнования лично-командные. То есть они, каждый борется за призовое место в личном зачёте. И потом подводим командный итог. То есть Удмуртиысь шахматистъёслэн но вормисьёс пӧлы пырыны луонлыкъёссы вань. Шаерамы трос гинэ та ӵакласькыса шудонэн рос-прос тунсыкъяськисьёс. Уката ик школаосын пусйымон азинске «Шахматы в школе» проект. Берло дышетскон ар куспын 100 пала дышетон учреждениос, сомында ик дышетӥсьёс итӥськизы со борды. Огъя элькунамы та дыре 20 но ӝыны сюрс школьникъёс шахматэн шудо. В 20-м году в рамках нацпроекта «Образование» у нас 42 школы будут иметь точки роста. И в этих точках роста, благодаря этому проекту, мы теперь понимаем, что мы в шахматах, мы отводим определённые помещения, то есть будут шахматные гостиные, которые наряду с кабинетом технологий, ОБЖ, информатикой, то есть у нас будут и шахматы. Ещё 42 точки дополнительно появятся. Вераськон мынэ элькунамы ресурсъя центръёс кылдытон пумысен. Дэбесысь политехникумын, кылсярысь, шахматэн шудонъя ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёсты дасяны кутскизы ини. Со сяна, та выллем ӵошатсконъёсты радъян понна элькунмы Тимченко фондэн ужа спортъя менеджеръёсты дышетон пумысен. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс».